Wa, ayŏng adei ƀuôn sang anih tơ jĕ, kmei kiăng đŭng đĭ hăng klei asăp. Dŏ rue, klei mthưr kơ ană ƀuôn sang ta, Dega News. Mei pčah hăng klei bdah, rĭm mnĭt mông grăp ih rơblĕ, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo čang hmăng leh thâo răng klei hdĭp kơ ih pô. Yua anăn klei anei mĭt wa, ră anei ih ƀuh mơh, hăng klei hdĭp mnêč. Tui kmei mâo dlăng, hră pŏk, tơ ñu mthưr kơ ană ƀuôn sang tơ ñu pô. Leh dơ̆ng, mčŭt mčhur ƀing knŭk kna, dăng tơpul djă bruă mơ̆ng tỉnh, leh mơ̆ng warnet, mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện. Leh dơ̆ng truh mơ̆ng ƀuôn, ñu iâu khua plei. Yua anăn ră anei, ñu ngă mnêč anei hiư̆m pă lĕ. Ta pơmĭn, ta dlăng kơ ană ƀuôn sang ta mluk mgu. Leh dơ̆ng ƀu thâo bruă. Sa mta tơ kơ ôh. Leh dơ̆ng yua hgĕt. Ană ƀuôn sang ta ră anei ñu lăng, ñu huĭ. Leh dơ̆ng ñu yôm tơ mă. Anăn tơlơi hriă anei kmei kiăng dah kơ ih mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Anăn tơlơi anei kmei ƀuh. Bi păng, mnêč hriă. Đưm đă ră hlâo, yă mĭt wa khŏm đuôn ta đưm dih. Ta lĕ luh tơ ñu, hiư̆m pă. Ñu brei kŏ kăn sin ñu, ñu brei ia prăk ñu, ñu brei hra. Anăn nah, đưm đă ră hlâo ih thâo mơh, rơnŭk đưm dih Yuăn, anăn nah, ană ƀuôn sang ta đa đih pơ hma. Mơ̆ng lĕ Yuăn sĭ hra, Yuăn ta hra. Ƀu djŏ ôh ñu ta hra ƀơ anăn, ñu knia prăk ƀơ anăn mâo. Hiư̆m pă ñu lui hra ñu ƀai adring anăn, ƀiădah ƀai anăp sang anăn ñu lui, hăp blan, dua blan, tăp năng ma blan ñu lui hra ƀơ anăn. Ñu ƀu mă. Tơ ñu ƀuh, ñu kra mnêč ñu ƀu mă. Tơ ñu ƀuh, ñu hra, ñu ƀuh tah. Mơ̆ng anăn ñu tơña. Tơña prăk anăn. Tơña tơm kơnăm gơ̆t ñu sĭ. Mtô ñu sa klông hra leh, sa hra leh mtô ñu. Mia tu, pơmô tu ñu, leh prăk. Ñu dah dê mâo dua tlâo klông. Tlâo sa. Anăn dah ñu lui mtô ñu, hăt thŭn ñu lui hra anăn, ƀu mâo pô mă ôh, ăt ñu lui anăn mơh. Kơ ñu lui đa, ană ƀuôn sang ta mĭn, ôh hra tơ ñu wơr bĭt leh. Ôh hra anei mâo pô rơmă ñu wơr bĭt leh hra anei, ta mă ƀơ̆ng. Kơ ih mă ƀơ̆ng pih hra, mă hra, ta ƀuh hra, rơngiă hra, ƀai anăp sang, ih anăn, mơ̆ng anăn ñu tơña. Ñu leh hra kơ sĭ anei leh ih brei wĕ prăk, ih ƀơ̆ng leh hra kơ mei. Hra kơ sĭ anei, ih ƀuh yơh. Kơ Jrai ta lĕ mnuih tpă, ta ƀu thâo hiăp ôh či. Mâo ih ƀơ̆ng leh, ih khŏm đai yơh. Anăn tơlơi phiăn ană ƀuôn Jrai đưm ơi yă ta đưm dih. Tơlơi dŏp ta ƀu thâo. Anăn anei arăng lĕ kơ ană ƀuôn sang ta mâo tơlơi tưh mơh. Ta lĕ anăn đuĕ kơ Yuăn ta hra. Yua hgĕt lĕ đuĕ ta hra, ta hra huĭ lui ƀơ anăp sang anăn. Huĭ. Ƀuh mâo anăn tla Yuăn. Anăn anei đuĕ anăn đih pơ hma, đa dôk pơ čư̆, đa dôk pơ hma dlê, đih hlăm mă pơ dlê, ƀuh kiăng klei pơ sang ta. Đa klei pơ hra, sang lĕ, huĭ ƀuh hra, ƀơ̆ng hra anăn. Anăn ta lĕ anei, đuĕ Yuăn ta hra. Pơ truh rơnŭk ta anei ta hiư̆m pă mĭt wa. Rơnŭk ơi yă mĭt wa ta brâo đei dŏng lĕ hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ta lĕ luh ñu hăng kăn kâo ñu, hăng ia mam ñu. Ƀuh yơh. Đa leh hăng sum ao čŭt. Đa leh hăng ƀă ƀañ ñu. Lĕ luh yơh. Truh rơnŭk ta anei dơ̆ng, rơnŭk hă anei dơ̆ng. Gơ̆t ană ƀuôn sang ta, ta lĕ luh kơ ñu. Ih lăng ră anei ñu thâo leh, pih păng prăk anăn, ñu bi lŏ bih leh. Ană ƀuôn sang thâo ta ƀu lĕ luh kơ ñu ta. Ñu ƀañ ñu ngă. Anăn ră anei ñu kra mnêč hriă kơ tơpul knŭk kna kơ ñu. Ñu mčhur kơ ană plei pla kơ ñu pô mơh. Phung hđeh, ƀing truh dăm, ƀing truh dria. Ƀing truh dăm ñu ƀă. Ƀing truh dăm lĕ, plư kơ ană ƀuôn sang anei Jrai pê dih yơh. Đa mă prăk pơtih, mă prăk anei dôk kơ Yuăn hă ai yơh. Hiư̆m pă knŭk kna yơh lĕ, tơdah ƀing ih dôk, tui dôk kơ ană ƀuôn sang anei, anei Jrai. Leh dơ̆ng mơi sơkông kăp brei prăk, leh dơ̆ng prăk vay vốn, leh dơ̆ng mă prăk nŏng ƀơ̆ng hŏ, mơi brei ih, ih ƀuh yơh. Ñu ptô ană plei ñu msĕ anăn. Anăn anei ană plei ñu hă anei lĕ hiư̆m pă. Dôk kơ ană ƀuôn sang anei Jrai pê dih yơh. Đa nao mă prăk Đồng Nai, đa mă Bình Dương, đa mă Xuân Phước, đa mă Sài Gòn, đa mă lu dih. Đa năng, đa nao mă prăk. Ñu nao mă prăk hiư̆m pă, ñu plư dôk yơh. Pơ ñu Yuăn ñu gĭr dôk klă yơh, pơ đa Yuăn knŏng ñu plư dôk pơ ƀă ană ñu dôk hĕ, ƀuh yơh. Leh dơ̆ng anăn, ană Jrai ta čem. Pơ dơ̆ng, pơ hlei kơ dôk kjăp anei hiư̆m pă knŭk kna ñu thưởng, thưởng tơ ñu. Gĭt thưởng tơ ñu, thưởng tơ ñu lĕ. Prăk lei, tui ƀơ̆ng anei. Leh dơ̆ng hŏ prăk dôk mơ̆ng xã, ƀiădah dôk mơ̆ng huyện, dôk mơ̆ng tỉnh. Ñu brei, ih ƀuh mnêč ñu ngă. Anăn lĕ ană ƀuôn sang ta anei lĕ, lăn ala abih. Hmua dê jel leh. Mâo kbao, mâo ta rông mnŭ, rông tlĕ mnŭ, rông pui tlĕ pui, rông asâo tlĕ asâo ƀơh. Pơ kơ tlĕ bhiăn ană črê pê, yua hĕ tlĕ. Đah bnei, dôk đah rơkơi. Anei yơh. Tlĕ bhiăn ta ƀuh mâo lui kơ tlĕ anei. Pơ đah bnei, dôk rơkơi, phung lĕ phung kiă dôk kơ Mi yơh. Anăn yơh. Anăn. Pơ kiă dôk phung čơđai, hđeh anei ka ƀu thâo lu, ƀuh dah kơ dôk črê ƀuh mâo pnŭ. Ñu huĭ kơ pơnŭ. Đa lĕ mĭ kơ rin, ma kơ tơnap. Ma tê ƀuh mâo ôh. Anun pô dŏ rơkơi Jrai, anun dŏ rơkơi Êđê, anun thâo mâo pơnŭ, hiưm pă lĕ. Anai yơh, mơi anun, anun ƀuh kơ dŏ Êđê, dŏ Jrai. Anun kâo kiăng kơ dŏ Yuăn yơh, huă rơngiă pơnŭ. Dŏ đuč Yuăn. Ƀuh yơh. Săm dŏ đuč yơh Yuăn anun lĕ, jơ̆ng ană biă knông lĕ, kiă dŏ kơ Yuăn yơh. Yuăn anai ană ƀuôn sang, ană črê pê, ñu phung hơđeh, truh dăm, truh tria anai, ƀu thâo lu kơ tơlơi anai. Mă mơ̆ng anun, hiưm pă. Nao hăng tơlơi ñu ƀơ̆ng. Nao hăng tơlơi piu mdei, nao hăng lu lu bruă tơlơi soh sat pơkŏn dơ̆ng, leh dơ̆ng, lui amĭ, lui ama, ñik amĭ, ñik ama, đa dŏ anun kơ Yuăn, Yuăn plư sĭ lŏn. Đa Yuăn mâo teh, ñu sĭ teh ih, mâo dram gơnam, sĭ dram gơnam yơh Yuăn, ƀuh yơh. Kơ anun yơh, hlơi dŏ mơ̆ng să, ñu plư dŏ mơ̆ng să, mơ̆ng kơnuk kơna ñu brơi, ih ƀuh yơh. Kơnuk kơna ñu thơ̆ng, hlơi dŏ kơjăp, hlơi dŏ mơ̆ng răm Yuăn kơnơ̆ng plư anun ñu plư mơ̆n. Pô Yuăn ƀu ñu jăk ƀiă anun ñu khăp kơ lŏn sang anôk, đa mâo lŏn biă, mâo rơmô, mâo dŏ mơ̆ng amĭ ama, dŏ mơ̆ng să, dŏ mơ̆ng huyện thăn anun. Ñu dŏ yơh, ñu dŏ găt, ñu dŏ khăp biă mă, ñu dŏ kăng plư gơ̆. Yuăn anun tơlơi anai kơ mơi pơdŏng đĭ, kơ met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơ ƀing Yuăn, ñu plư kơ ană ƀuôn sang kơ ta ră anai. Ñu brơi lu kăng, lu kăng klă hloh yơh. Ƀing Yuăn ñu dŏ kơ ană ƀuôn sang. Mơ̆ng anun ñu lĕ hiưm pă. Mơ̆ng anun dŏ mơ̆ng huyện anai, dŏ mơ̆ng tỉnh, dŏ mơ̆ng să, ƀu djơ̆ ană črê dơ̆ng tah. Leh, Yuăn anai soh sel yơh. Anun anai ană biă ñu, leh ta ană biă ta, leh bơnai ñu, leh amĭ ama ñu, kơ hmua tơpul ñu, hlŭn ñu soh yơh. Tui hluai ñu kĭt gai, ñu lĕ sĭ lŏn, sĭ. Pih păng, rơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơlơi hiăp. Mdêč mdăt, tơlơi ƀlŏr, tơlơi mplư, tơlơi anai anun, hrăm ƀing ñu hă yơh. Ñu sa lĕ či. Yua anun ană ƀuôn sang ta či thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Ih pô thâo mjing sĕč anai ƀing Yuăn anai lĕ ƀing kơnuk kơna, cộng sản anai lĕ, ñu mplư, tăm ană ƀuôn sang ñu pô kiăng dŏ Jrai, dŏ Êđê, dŏ anun lĕ. Ñu lĕ tơdah ƀing ih tui dŏ anun lĕ, mơi sĭ sa jing brơi ih sang, dŏ mă. Anun anai hŏk tăm yơh, ƀing Yuăn ñu mplư dŏ. Anun anai jăp anih. Dak Lak lu mơh dŏ kơ Yuăn mơh. Gah Jrai lu mơh dŏ kơ Yuăn, gah Bahnar lu mơh dŏ kơ Yuăn, ih ƀuh yơh. Anun anai mơ̆ng anai kơ ană ƀuôn sang ta, ih păng prŏ ih ƀuh, ñu ngă kơ dia. Anun tơlơi anai mơ̆ng anai mnăp. Ñu mă tơlơi anai dah kah, ñu dŏ hŏ, ñu bi kơdơ̆ng hĕng ƀing mă prŏ pă ră anai. Hlơi dŏ mă prŏ pă dŏ kơdơ̆ng prŏ anai. Tui kơ mơi pô, leh dơ̆ng ayŏng adơi dŏ čăt ngă. Tui kơdơ̆ng prŏ. Anun ñu lĕ anun, mơi khăp kơ ană plơi pla, mơi brơi ană biă, mơi dŏ ană ih anai, kơnung djuai ih, plơi pla ih mơi dŏ, ƀuh yơh. Mơi mâo kiă kơ dŏ. Pơ ih si ngă kơ ñu. Ih kiă dŏ ñu, pơ mơi ñu kiăng ñu mă, tơdah ih mâo tơlơi tui, tăm ñu pă ñu ngă. Đảng cộng sản ñu tlưh ih. Ta mâo ly khai hra mâo tôm. Đảng cộng sản ñu tlưh ih, ñu nao. Ta kiă kriê ta pô hiưm pă. Ană biă ñu thâo mă kiă dŏ ama ñu dơ̆ng. Ñu lĕ anai ama kâo ƀu djơ̆ thâo dŏ, djă dŏ ama kâo anai, ama kâo kiăng kâo dŏ hăng kâo, kâo ƀu brơi ñu dŏ hăng kâo, ƀuh yơh. Leh anun. Pô bơnai ñu dơ̆ng, kar kaĭ bơnai rơkơi kâo. Mơ̆ng anai ih thâo ngă, mơ̆ng anun dah ih sa jing tơlơi ih dŏ hrăm ñu mơh. Mơ̆ng anun ñu kram mnêč tơ ñu sơprai pih tŭ akŏ kơ ană ƀuôn sang ta. Ƀing tŭ kơ sŏk năk. Dŏ kiă kriê lŏn čar, lŏn plak. Yua anun ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai brơi ih ƀuh kah, ih thâo pia. Pih păng. Ră anai, hă anai lĕ tơdah lĕ ki kdih, đảng cộng sản ñu tlưh ih. Ñu mă anai kơ đảng cộng hòa, mŭt kăt kôl tlưh ih ñu yua đa đảng. Đa đảng đa nguyên. Ƀơi lŏn čar, dap kơdư, Tây Nguyên, leh cộng sản Việt Nam dih ñu tlưh ih. Ƀing anun leh. Mơ̆ng anun ñu brơi ih ñu yap tự trị. Mơ̆ng tự trị ih hiưm pă, tự trị ih dŏ hăng ñu mơh. Mơ̆ng ih dŏ hăng ñu ih lĕ ñu brơi tơlơi tui ih mơh kiă kriê wai lăng. Tăng črut tui sa ih kiăng ngă tơlơi đăo kiă kriê lĕ kiăng yua. Leh dơ̆ng, akŏ, ăt akŏ ñu mơ̆n. Mơ̆ng anun ñu thâo leh akŏ ñu, ñu kiăng tlưh ih pih păng ană čri rơpê tăm akŏ ta. Ñu ƀing tŭm ană dŏ, ƀing tơpul ană Yuăn ñu dŏ ană ƀuôn sang ta anai. Ƀing anun ñu wê akŏ ñu dơ̆ng. Wê akŏ ta dơ̆ng. Lui ih pih ană ƀuôn sang ta. Ñu ƀu brơi lŏ kăn dŏ mơ̆n ah. Ñu lĕ ană Yuăn ñu tơlơi rơgơi. Ƀing Yuăn ñu thâo lu bruă, bruă đĭ čar. Anun ñu lĕ ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anun ană čri rơpê ta ăt dŏ. Lăn pia tai răng mơh. Tam đuĕ ngă săm tăp. Ih thâo ngă. Ană ih ñu dŏ anai, leh ană čô čô ih ană, ană ñu mơh anai. Ñu mơh ih kiăng ƀu brơi ama ñu ngă bruă, ƀuh ih ƀu brơi ama ñu ngă bruă yơh. Tui kơ lu ƀuh tơlơi anai pih păng ñu nao mơ̆ng tơlơi khôn khéo yơh deh. Anun pih păng tơdah ta ƀu mâo đề phòng hlâo ôh, ta ƀu dưi thâo ôh. Ngă anun lĕ ta ƀuh mâo tŭm driă ôh mơ̆ng anai pơanăp, mơ̆ng anai pơanăp, msĕ hăng tui kơ ruê anai leh. Ană Jrai ta ñu ƀu brơi dŏ pơanăp. Mơ̆ng să ñu, mơ̆ng huyện ñu, mơ̆ng plơi ñu, thôn trưởng, mơ̆ng plơi ñu mơh. Khua plơi ăt, khua plơi ta ăt ñu mơh Yuăn ñu mơh dŏ. Yua kơ lĕ Yuăn, Yuăn ñu dŏ kơ Jrai ta. Anun anai mơ̆ng lĕ ñu dŏ Jrai ta ñu čăk lĕ čăn Jrai ta. Ñu ih wê ta. Mơ̆ng anun tŭm jing Jrai dep hna ta anun ƀuh mâo kai tui tui ta. Mơ̆ng anun ñu păt lĕ kơ ñu. Phŭn ñu rê kông pă, akŏ ñu rê pơ anun mơ̆n, nao pơ anun mơ̆n, ƀuh yơh. Yua tơ anun ta răng pih păng hơdră kơ tơlơi hơdip răng. Yŏng dơi, sĭt nik anai hlâo pih mông leh, yŏng dơi met wa, khăp ih mơ̆ng mĭt mông kơ ƀai đŭng hăp, tơlơi ruă ruê. Ta răng kơ tơlơi hơdip Yuăn, hăng tơlơi kram nik, hơdip mĭt mông, hơdip ñu lĕ, ñu kiăng tlưh ană ƀuôn sang ta. Hă anai ñu dưi ngă săm ta kơ anôk, anôk ñu mplư sa jơlan anun deh. Ñu phương hướng ñu pơmĭn, săm tơlơi anai ƀu dưi ñu. Ta thâo hlâo leh. Yua anun mơ̆ng anai bơni ta ƀăn anai, hlăm lei.